Нохчийчуьрчу бахархошна газах декхар дитарх лаьцна сацам юхабаьккхина республикан лакхарчу кхело. «Газпром межрегион Грозный» компанино бина латкъам листина кхаа суьдхочо. Соьлжа-ГӀалин Заводан кӀоштан кхело кхушара дечкен баттахь Нохчийчоьнан прокуратуран дехарца сацам бинера бахархой газах дала дезаш долу 9 миллиард 353 миллион сом декхар дита. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана гӀортор йира цу сацамна. «Газпром» компанино ехачу хенахь газ йоьхкина бахархошна, баккъалла а газ ягош берш багар а ца беш. Нохчийчоьнан куьйгалхочо билгалдаккхарехь, цу нахана юкъатоьхна бу республикера дукха хенахь дуьйна дӀабахана нах а, тӀемаш боьлхуш байина нах а. Цхьанне аьтто бац, ша ца ягийначу газах ахча дала я юх-юха цхьана кубометр газах пхоьазза мах бала, аьлла, дӀахьедар динера Кадыровс. Нохчийчоьнца доза билгалдаккхарна дуьхьал Магасехь хиллачу митинган жигархочун Барахоев Илезан 20 эзар сом гӀуда тоьхна ГӀалгӀайчуьрчу кхело. Иза бехке вина дуккха а адамаш дакъалоцу мероприяти дӀаяхьаран кеп йохорна. Барахоевн да, 65 шо долу, дуьхьалонан акцина хьалханча Барахоев Ахьмад 10 де хан тоьхна чувоьллина ву. Цунна бехке диллина, Ӏедалшка а ца хоуьйтуш, дуккха а адамаш дакъалоцу мероприяти вовшахтохар. Хьалхо ГӀалгӀайчохь лецира меттигера жигархо Дугиев ИбрахӀим. Иза бехке вина дуьхьалонан акци дӀахьош ницкъаллин структурийн белхахошна тӀелатар дарна. Нохчийчохь ловзаргахь жима йоӀ лазорах лаьцна таллам болийна меттигерчу прокуратуро. Ловзаргахь хелхар деш волчу стага жима йоӀ лазош яьккхина видео яьржира кху деношкахь YouTube-ехь. Цу тӀехь гуш ду цхьа жима стаг хелхаволуш хилар, юкъахьийзаш жима йоӀ йолуш. ЦӀеххьана ӀуьнцӀалг баккха дагадеана иза кхоссалой, ларамаза тӀевужу жимачу йоӀана. Ткъа хӀинца, нагахь низам дохийна меттиг хилар гучудалахь, бехкенаш жоьпе озор бу шаьш, боху прокуратуро.